Okay နီၤ, အဝဲတနံၤညါအံၤန့ၣ် ဘၣ်ဆၢဘၣ်တီၤနီၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်, ဘၣ်ဆၢဘၣ်တီၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်, အိၣ်တဘျီ သုမ့ၢ်သ့ၣ်နီၣ်ဘၣ်န့ၣ် ယတဲဝဲဒၣ်ဖံသးပှၢ်ညါတဂၤလၢအလီၤမၢ်မးနီၤ, အလီၤမၢ်အဂ့ၢ်န့ၣ်, အဝဲ သုမ့ၢ်သ့ၣ်နီၣ်ဘၣ်န့ၣ်, တနံၤညါယက update က့ၤမး, ယ update က့ၤဝဲဒၣ်လၢညါတဂၤန့ၣ် အလီၤမၢ်အဂ့ၢ်နီၤ. အလီၤမၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် အဝဲ တနံၤညါအံၤန့ၣ် ယဟဲဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ, ယဟဲဘၣ်ကျဲလၢ, ယဟဲဘၣ်လၢအသဝီမး အဃိသတးန့ၣ်, ယကဟဲဟးဘီန့ၣ်, ယတဲပၠးက့ၤဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်ဒီး ယကလဲၤဟးအိၣ်သကိးဝဲဒၣ်ဝါမးနီၤ. ယကဟးအိၣ်သကိးဝါလီၤန့ၣ်, တဲသကိးဒီးမ့ၢ်က့ၤမ့ၢ်ကိးလီၤဒီးပက့ၤလီၤ. နာ်က့န့ၣ်, ယနၢ်ဟူလၢယဟဲလၢကျဲန့ၣ် ယနၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢ, ပှၤတဲဝဲဒၣ်လၢအတၢ်မါန့ၣ်, ညါတဂၤန့ၣ်မးနီၤ, ယဒီပုၢ်ဝဲၢ်အိၣ်တဂၤဟဲ comment ယၤလၢ, ဖံတဂၤန့ၣ်, အဟဲပှၤထံၣ်က့ၤအီၤလံဧါနီၤ. ပှၤထံၣ်က့ၤအီၤလၢလီၤတံၢ်လီၤဆဲး ပှၤတဲတသ့ဘၣ်, နာ်က့ယဟဲလၢကျဲန့ၣ် ပှၤတဲဝဲဒၣ်လၢ, ပှၤအိၣ်ဝဲဒၣ်တဂၤနီၤ, ပှၤတဂၤန့ၣ် အကဲဝဲဒၣ်သုးလီၤ, သုး. နာ်က့ဟဲန့ၢ်မါလၢဝဲဒၣ်လၢ, ဖံဂၤန့ၣ်, ညါဂၤန့ၣ် အသဝီမးနီၤ, ဟဲန့ၢ်မါလီၤန့ၣ်, အကဘၣ်လၢအလဲၤမူဒါဟဲက့ၤဟး, ဟဲက့ၤဟးလၢအဟံၣ်မး, ဟဲက့ၤလၢအဟံၣ်လီၤဒ်န့ၣ်, မ့ၢ်လၢ ပှၤသုးဖိတဂၤန့ၣ်, အမါအိၣ်ဝဲဒၣ်သဝီဝဲအံၤ နာ်က့န့ၣ် အကစၢ်ဟီန့ၣ်, အိၣ်လၢပျီဘၣ်လီၤနီၤ. အသ့ၣ်ညါဝဲဖံဂၤန့ၣ် အိၣ်တၢ်လီၢ်ဖဲ ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ အလီၤမၢ်န့ၣ်, အလီၤမၢ်န့ၣ်အသ့ၣ်ညါဝဲ, သ့ၣ်ညါဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် တဘၣ်လၢအဟးမူဒါတၢ်ဖံးတၢ်မၤလီၤဒ်န့ၣ် အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်ဒီးဟဲက့ၤဒံးမ့ၢ်ပှၤထံၣ်ဂၤဒ်မး. ဘၣ်တနံၤန့ၣ် အဝဲဟဲက့ၤဟးလၢအဟံၣ်ဒီး, အလဲၤဃုအီၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ့ၣ်ဖိညၣ်ဖိမးနီၤ, လဲၤဝဲဒၣ် လၢဒ့ၣ်ဖိညၣ်ဖိလၢပှၢ်ပူၤတတီၤ, လၢသဝီခံလီၤဖးယံၤနီၤတဲဝဲ. သဝီခံလီၤဖးယံၤဘျီန့ၣ် အထံၣ်ဝဲဒၣ်ညါတဂၤန့ၣ်, အထံၣ်ဝဲဒၣ်ညါတဂၤမးန့ၣ်, တပာ်လၢတၢ်နီတမံၤဘၣ်. ဆိကမိၣ်လီၤအီၤ ညါတဂၤအံၤ, ညါတဂၤအံၤလီၤမးန့ၣ်ဒီး, အဘၣ်လၢအလီၤမၢ်, အလီၤမၢ်ဟဲက့ၤကဒါလံအဃိသတးန့ၣ် တဖျါလၢခိၣ်နူာ်နီတမံၤဘၣ်, အဃိ န့ၣ် ဟဲက့ၤလၢဒၢး ဟဲက့ၤလၢသဝီလီၤန့ၣ် ပှၤတဲတဲအဝဲနၢ်ဟူလီၤတဲဒီးညါန့ၣ် ဟဲက့ၤခီလံသးထံၣ်မးဖဲန့ၣ်န့ၣ်, လဲၤဝဲပှၤတကျၢၤနီတမံၤ, နပှၤလဲၤဃုပှၤလဲၤဃုအီၤတဘၣ်ဘၣ်နီၤ. အဃိသတးန့ၣ်, လၢသဝီဒီးပှၤတထံၣ်က့ၤအီၤလီၤတံၢ်လီၤဆဲးဒံးဘၣ်. အဃိန့ၣ် တနံၤညါယ update န့ၢ်ယဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်နီၤ, ယကတဲပၠးန့ၢ်က့ၤဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် ပှၤတထံၣ်အီၤဒံးဘၣ် တဟဲက့ၤဒံးဘၣ် နာ်က့န့ၣ် တၢ်မၤကွၢ်ဟီန့ၣ် တဲဒၣ်လၢ တသံဒံးဘၣ်မး အိၣ်မူဒံး. အဃိန့ၣ်ဒ်လဲၣ်လီၤ ယကလဲၤကိးဝဲဒၣ်တံၤနီၤ. ခဲကဲဒ်ယကလဲၤလီၤ ယဟဲတုၤလၢအသဝီကပၤလံမးနီၤ. ယကနုာ်လီၤလၢသဝီပူၤလီၤနီၤ ခဲကဲဒ်. ခဲကဲဒ် နုာ်လီၤလၢသဝီပူၤလံနီၤ. ပှၤလဲၤ အိၣ်ဘၣ်သ့ၣ်ဝဲပှၤကသ့ၣ်ညါလီၤ သဝီဝဲအိၣ်ဒီးကၠိဒီးကီၢ်ကၠးနၤလီၤ. သဝီဝဲန့ၣ် ထံဘီထၣ်သဝီ လီၤမုၢ် သ့ၣ်လိာ်ကျိကဲခိၣ်မးနီၤ. အသးပှၢ်အိၣ်တ့ၢ်ဆိတ့ၢ်ဝဲလၢပျၢၤလံလံလီၤ တၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ်. တုၤလီၤလၢသဝီပူၤလံ ဒ်သဝီဖျါတဖျၢၣ်တဖျၢၣ်တဖျၢၣ်လီၤ. ခဲကဲ ယတၢ်လၢယကလဲၤသကိးဝဲဒၣ်အဝၤမးနီၤ. ဝဲဆိကမိၣ်လၢယကလဲၤပှ့ၤဒုးအီၣ်လၢ ယဖိန့ၣ်ဒီး သဝီသ့ၣ်ပှၤဆါတၢ်ဒိၣ်ဘၣ်အဃိသတးန့ၣ် ပှၤကၢ်ယလီၤနီၤ တလဲၤ လဲၤဒုးပူၤလံ ဒ်အီၤနီၤ. ဒဲ ဟါ ထံဒ် နၢ်ဟူအကစီၣ်ကျီနီတမံၤလၢၤဘၣ်နီၤ. ကီဘၣ်ကီ အိၣ်ထီၣ်လၢခံလါ ခံလါ ဃၣ်ဃၣ်အံၤနီၤ. နၢ်ဟူလၢ ဖိသၣ်ထူတဲဘၣ်ယၤလီၤ မနုၤ ယတဲလီၤ ယပာ်လီၤအဂီၢ်မး ယပာ်လီၤအဂီၢ်လၢလဲၤခီလီၤဒီး ယတဲဖံဂၤလီၤမၢ် ဖးယံာ်လံ. ပှၤထံၣ်ယဘၣ်တမ့ၢ်လၢလီၤမၢ်လီၤလၢအသံယဘၣ် မ့ၢ်လီၤမၢ်လၢအသံန့ၣ်မ့ၢ် လီၤ ပှၤဟဲကၠးယၤတနီၤတဲဝဲ ဟဲက့ၤလံဧါ, တဲ ဖံဂၤန့ၣ် ဟဲက့ၤလံဧါ. ပှၤတဲဟဲက့ၤလံဘၣ် ယတဲတနံၤညါဘၣ်ဆၢဘၣ်တီၤ ယဟဲဘၣ်လၢသဝီဖဲ ယကဟဲနုာ် ကိးဖုဒံး ဖုနသူၣ်လၢ ဝံၣ်ဒၣ်ဂ့ၤရၣ်လဲၣ်နီၤ ဒၣ်ကၢ်နၤ နမၤကျီၢ်ဖျဲၣ်တၢ်လီၤ. တၢ်ကပၤလၢန့ၣ်လီၤ တပၤဆဲးလီၤ တၢ်ဘံၣ်ပသ့ၣ်ယၤ လၢ မ့ၢ်ညါက ယလဲၤမံမီၢ်လၢနကျီၢ်ဒဲလၢန့ၣ်ဘ့ၣ်မီၢ်. နလဲၤမၤဒံး တမၤ တမၤလၢၤဘၣ်. မၤကျီၢ်နၤဖံးအီၣ်ဟါနၤကံၣ်ဟါနၤကၠီၤဂ့ၤဂ့ၤဘျီ. အဖဲတၢ်လီၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲဟး အမ့ၢ်လဲၤအိၣ်န့ၣ် အဟးလီၤ. အစးထီၣ်အနိၣ်ခံဖဲန့ၣ် အနိၣ်ခံ စးထီၣ်သးဖဲတၢ်လီၢ်တၢ်လီၢ် နသ့ၣ် တၢ်န့ၣ်မ့ၢ်တဲလၢဝဲသးပှၢ် တၢ်လီၤထူၣ်ဧါ. အဒ်အံၤ ဃုကတဲပျီနၤ, တၢ်လၢခီၣ်ထံး ပတသ့ၣ်ညါဘၣ် လီၤတံၢ်အီၤဘၣ်. ဝဲနၤကတဲအီၤလီၤလၢပအိၣ်တကျါဆါဘၣ် ဒီးပဟဲ ကူၣ်ဟံၣ်ကူၣ်ဃီဖဲ အန့ၣ်လၢညါခီလၢ တိခိၣ်န့ၣ် ပှၤန့ၣ် တၢ်သးတခိၣ်ဒီကျါနီၤ, ဒီးတတီဖဲတၢ်န့ၣ် အပအိၣ်ဖဲပလဲၤလ့ၣ်လိာ်ဃီကျဲတဝံၣ်ဖးဒိၣ်ခီၣ်ထံးန့ၣ်, အန့ၣ်လၢပှၤပိာ်မုၣ်ပာ်လီၤ ကိးဝဲဒၣ်မနုၤန့ၣ်, တန့ၣ်ဘၣ်, ပှၤတဲတရဲမၤခါ တရဲအၢ တရဲသီဧါ မနုၤ ပှၤကိးပာ်က့ၤမနုၤ, လၢကပျၢၤဖိတဘ့ၣ်န့ၣ် တဲဝဲ တန့ၣ်ဘၣ်. ပှၤ ယီၢ်လီၤဘျၢဃီ, အဖိသၣ်လၢညါဃီခံဂၤ ယီၢ်လီၤမူဒံးန့ၣ်, တဲလၢတၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်ဘျီဃီ အတၢ်ကမူထီၣ်ဒ်သိးကဆီ, ယီၢ်လီၤဘျၢဘၣ်ကဲခဲလီၤ. အတၢ်မ့ၢ်ကွၢ်ထံတကဖးဒံးဒီး ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ်, ပမၤအီၤဝံၤ လၢပကျီၢ်နီၤ, ပကျီၢ်သံတဖၣ်န့ၣ်, မ့ၢ်ပှၤတကပၤလိၣ်လၢကနၣ်စၢ်လၢတၢ်ဂံၢ်စၢ်လီၤမး, အဒိတၢ်အိၣ်ဒီးတၢ်မူတၢ်ဘါလၢတၢ်န့ၣ်ဘၣ်, လၢမုၢ်ဆါလၢမုၢ်နၤဟီန့ၣ်ဒီး, ပတၢ်န့ၣ်အဂံၢ်ဘါစၢ်လီၤ. ပလီၤတိၢ် တိၢ်ကွံာ်အဃိသတးန့ၣ်ဒီး, တၢ်ကမၤကဲကဲသးဒ် ပမၤတဘၣ်, မၤတဘၣ်ဘၣ်. ဒီးစၢ်ဖဲအတအိၣ်လဲၣ်န့ၣ်, အဟးန့ၣ်, သူၣ်ဖှံသးညီလီၤ, အိၣ်ဒီးယၤလီၤ, အန့ၣ်, ဒီးဃိာ်အဖိလဲၤဖဲးခုး, အဘျီ, ဟဲက့ၤဆ့ၣ်နီၤတဲဒီးယဲၢ်သုဃိာ်ထဲဘၣ်ကလီၢ်ထဲ, တၢ်ဘၣ်က့ၤကွၢ်သးမိၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဆ့ၣ်နီၤဆ့ၣ်တၢ်ဘၣ်ဖီၣ်ယဝဲ, တၢ်ဘၣ်က့ၤဒီးယၤဃိာ်, လၢန့ၣ်မုၢ်ဟါလီၤ, အိၣ်ဘှံးန့ၣ်ဟးထီၣ်တသီဟါခီကဘၣ်ဖဲ 4 နၣ်ရံၣ်ဘျဲၣ်ဖဲ 5 နၣ်ရံၣ်န့ၣ်ဘျီ အဝဲကလံၤကဒံး, အဘျီဝံၤဒီးတဲ, တၢ်က့ၤသးမိၢ်ဟီ ဒီးလၢညါညါမ့ၢ်တဲတၢ်က့ၤသးမိၢ်န့ၣ်ဒၣ်, ဟးတတဲာ်တတီၤဟဲက့ၤ, တတဲာ်တီၤက့ၤန့ၣ် အဝံၤနီၢ်ဆါဒီးအထၢၣ်မိၢ်ကန့ၣ် အတဲဖိအံၤ, ဟးဝံၤဒီးထၢၣ်ဖိလၢအီၣ်မိၢ်တဖျၢၣ် ထၢၣ်ဖိတဘ့ၣ် ဒီးဒၣ်မ့ၢ်အတဖျၢၣ်, ဘျီယံာ်လီၤလီၤ, ကိးကၠီခံ, ကိးကၠီခံန့ၣ် ဟဲက့ၤထီၣ်ဒံးတကူၣ်လၢ်ဒံး မၢလီၤယၤတဲ, တၢ်နံၣ်တၢ်ဆ့တၢ်မ့ၢ်ဃ့န့ၣ်, တဟီၣ်ပာ်ငီၢ်သး ကၠီမူခိၣ်လၢတူၢ်ကၠီတၢ်, တၢ်မူခိၣ်အၢအၢ, ဘၣ်န့ၣ်ဘျီ, လဲၤလီၤလဲၤလီၤဟဲက့ၤထီၣ်ဒီး တဲသးက့ၤကျဲသးကမျၢၢ်ဂီၤတဲာ် ဟဲက့ၤဃ့အီၤတဲသးယၤလီၤတဲာ်သး, လဲၤ လီၤခံဒၢပံးပၢၢ်ဖဲန့ၣ်, ဒ်ယူၢ်လီၤဝဲဒီးဟါလီၤခီန့ၣ် နလဲၤပိာ်ကၠီၤအံၤ, နဆိကမိၣ်လၢ, မဆိကမိၣ်လၢတၢ်ဟဲက့ၤဟဲက့ၤအဘျီတဖၣ်အဘျီ တၢ်က့ၤတၢ်မိၢ်လၢထံဘီၣ်ထၣ်ဆံးလဲၣ်ဆံးလီၤက့ၤ ဟဲက့ၤက့ၤဟဲက့ၤ, နဆိကမိၣ်ဒီးကလီၤ ကလဲၤဒီးကလီၤအဒိ, အဘူးဖဲန့ၣ်ခွဲးတခီဒီး, ကၠိဖိလီၤဖိဒီးဟဲက့ၤကလီၤယၤန့ၣ်လီၤ, ဘၣ်, လီၤမးဒီးနၤ, ဒီးနၢ်ပၢၢ်ခဲအံၤန့ၣ် တဲနၢ်အိၣ်ခံလၢဃၢၤ, လၢတၢ်တဲအသီခါဒ် တနၤခံနၤဒ် တၢ်ဆိကမိၣ်, ဒ်, ထီၣ်လၢမ့ၢ်မ့ၢ်နီၤ, တၢ်ဆိကမိၣ်ထီၣ်, တၢ်ကွဲးတၢ်မ့မ့ၢ်လၢ ပှၤဘၣ်တူၢ်တၢ်ဆိအသးန့ၣ်ဒီး ပှၤကညီတူၢ်ကဲမး, မ့မ့ၢ်လၢတၢ်သးလီၤဘှါန့ၣ် ပှၤတူၢ် တကဲဘၣ်, နာ်က့, ပဟံးန့ၢ်ကလီတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါလၢပတၢ်ဂံၢ်ထါ, တၢ်ဘၣ်မနုၤဃိ, လၢ ပှၤတနီၤန့ၣ်ကထံၣ်အမး မ့ၢ်တၢ်အိၣ်, ထီၣ်ဆိသးဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်, လၢလံာ်ဧ့ၤဘြံၤအဆၢဒိၣ် 11 ဆၢဖိ, ယံၤဟါမၢ်န့ၣ် ပာ်ဖျါက့ၤဒၣ်, စီၤခိၣ်နူာ်, အတၢ်လီၤမၢ်န့ၣ်, စီၤခိၣ်နူာ်န့ၣ်, အဝဲ, မုၢ်ဒိၣ်ဘၣ်, ခီမ့ၢ်, မ့ၢ်ပှၤလၢအတီတဂၤလီၤမၢ်, န့ၣ်, ကစၢ်ဆီတလဲကွံာ်အသးတဲဒၣ် ဒီးတသံဘၣ်ဝဲဘၣ် တဲကစၢ်ဆီတလဲဘၣ်တၢ် ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့န့ၣ် ပှၤဃုပှၤတထံၣ်န့ၣ်လၢၤဘၣ်, အဝဲန့ၣ်ကအဂ့ၢ်ကျိၤဆါ, အဃိသတးန့ၣ်, အိၣ်ဖုအီၤဒီး အဝဲအီၤဒီး, မ့ၢ်ပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်ဖိတဂၤဒီး ပာ်လီၤလၢအသးလၢကျၢၢ်မုၢ်ဆူလီၤမၢ်နီၤ, ကျၢၢ်မုၢ်ဆူလီၤဒီး, တၢ်လီၤမၢ်ဒ်ဂၤဒီး ပမၤစၢၤလိာ်သးတသ့အဂီၢ်နီတဂၤဘၣ်, မၤတဘၣ်အံၤဘၣ်, ဒီးမၤမၤလၢခံဘျီပတၢ်မၢလီၤ, ပတၢ်မၢခိၣ်, တၢ်မၢလီၤတၢ်ပှၤန့ၣ်, အဝဲတၢ်တမံဘၣ်ဒီးကဲထီၣ်ဝဲ တၢ်ထုကဖၣ်အဂ့ၢ်န့ၣ် ပှၤထဲပူၤကွံာ်, မၤကနုၤလီၤန့ၣ်, ကဲထီၣ်ဒၣ်ဘျီဒီး, ဒီးနၤလၢပှၤမၤတၢ်ထုကဖၣ်ကဲနၤမး ပှၤလၢလဲၤထီၣ်ကဲနၤအဃိန့ၣ်, အကွဲးန့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ်ပှၤတကဲဖိ, အတကွဲးလီၤ လၢကွဲးဒီး, ပစးထီၣ်ဖဲန့ၣ်, တဲတၢ်ထုကဖၣ်ဂ့ၢ်မး ပခွံမ့ၢ်တထံၣ်လၢနီတဘျီနီတနၤလၢ, ဝဲခဲန့ၣ်, တမံမီၢ်လၢၤဘၣ်, တမံမီၢ်လၢၤဘၣ်, နာ်က့, ကဆၢလီၤခဲလၢအဘူးန့ၣ်ဟါခီမး, ခဲန့ၣ်ဟါခီ, လီၤဆီတမံၤမ့ၢ်, လီၤဆီဘၣ်ဒီး တဲတဘၣ်, ဖဲန့ၣ်အဝဲသးနံၣ်ကအိၣ်ပှဲၤပှဲၤန့ၣ်, သးနံၣ်ဃုဆံ, နၢ်, မုၢ်ဆံဒီးဃိန့ၣ်, မုၢ်ဆံဃိန့ၣ်လီၤ, ပမ့ၢ်ကွၢ် ဖုဆံနာ်က့အဝဲန့ၣ် ပ့ၤပ့ၤကျ့ကျ့ဒီးဖံန့ၣ်, အဝဲဟးပ့ၤအီၤယၤဟီ, ပ့ၤပ့ၤဖိယၤ, မ့ၢ်လၢတတူၢ်ကလာ်တၢ်မၤတၢ်ဒ်န့ၣ်တခါန့ၣ်, ဝဲတၢ်လီၤဆီဒိၣ်တခါလၢအဝဲ မၤတၢ် ဒ်သိးတဘျီတခီၣ်တသ့ၣ်ညါလၢၤပှၤဘၣ်, တဲလၢယၤန့ၣ်, နစံးဘျုးဖုန့ၣ်တံၢ်လံတဲဒၣ်, မ့မ့ၢ်ယၤတဂၤန့ၣ် တၢ်ဖးတံၢ်မး တဲလၢညါခီအဖိတၢ်အိၣ်ဘၣ်ဒီးဖးတံၢ် ပှၤကိးလၢ ဖုနၢ်တရၣ်န့ၣ်, အတၢ်အိၣ်ဒီးတခွါမုၣ် ထံန့ၣ်အဝဲဒိမ့ၢ်ယၤတၢ်တဂၤန့ၣ်လီၤ, မ့ၢ်ဘၣ်ဘျီဒီးမ့ၢ်သ့ၣ်နီၣ်ဝဲသးဒီးတတဲလၢၤ ဘၣ်, တၢ်လီၤဆီယံၤလီၤ, မ့ၢ်တၢ်လီၤဆီဘၣ်ယၤဒိၣ်ဒိၣ်ကတၢၢ်လၢတၢ်န့ၣ်ဂ့ၤ, အိၣ်ဘှံးနံၤ မုၢ်နၤခီ, ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်ကီၢ်ခီ တအိၣ်ဘှံးအတရီလီၤန့ၣ်, ခီခီလၢဟါန့ၣ်, တမ့ၢ်လီၤက့ၤဆ့နီၤဒ် ယပှၤကဲဆ့န့ၣ်တကပၤ, ဟီၣ်လၢ်လီၤတခါ, လၢ်လီၤဝဲတကူလၢ်ဘျီ ပာ်ဖှိၣ်ဟီၣ်ခိၣ်အဝံၤလီၤန့ၣ်, ဒီးယတယါတဘၣ်, ဒီးယဖုသ့ၣ်နီၣ်ထဲန့ၣ်လီၤ, ဘျီ ဖးဃုထီၣ်ဃုလီၤဒီးပတထံၣ်ဘၣ်, အန့ၣ်လၢပဃုအတီၢ်ဃိန့ၣ် ပှၤတဲဧါ, ပှၤအီၣ်မီၢ်နၢဖဲန့ၣ်တခါ ဖဲန့ၣ်တခါလၢ တၢ်ဝဲအီၣ်မီၢ်ကျိ, အီၣ်မီၢ်ကျိ, ဘျီဒီး အန့ၣ် လၢပဃုအီၤလၢမီၢ်နၢတခီန့ၣ်, အန့ၣ်တၢ်န့ၣ်ဘၣ် ပျဲတ့ၢ်ပာ် အဖိအမီၢ်ဒီးအဖိ, တဲဖု တဲကလဲၤဖဲန့ၣ် လၢဟါခီကလဲၤဒိးတခွဲန့ၣ် တဲဝဲမီၢ်နၢ, နၢလီၤဘူးတလံၤဖိလီၤ တဲဖဲလၢကွၢ်တဖျါဘၣ်လီၤ, လၢအလဲၤဒီးကွၢ်တခွဲဂီၤခီန့ၣ် တဲတၢ်နၢဒ်တဲ, တဲအီၤလီၤပလဲၤ အဝဲလဲၤက့ၤပှၤ, ပဃုတဘၣ်တထံၣ်တၢ်လီၤဆီလီၤလးနီတမံၤ တၢ်မိၣ်သ့ၣ်ညါထီၣ်သးနီၤ တၢ်န့ၣ်, အဝဲမ့ၢ်ကထံကီၢ်နကပှၤ, ထံတၢ်ကထံလီၤ, အိၣ်ဒံးအိၣ်ဒံးလီၤ ယဆိကမိၣ်ဒ်နီၤ, တသံဘၣ်, တသံဘၣ်, မ့ၢ်တၢ်ကပာ်ခူသူၣ်အီၤတခါခါ, ဒ်န့ၣ်လီၤ ယကနၣ် အဝဲန့ၣ်တၢ်ပဲဘံၣ်ပဲဘၢလီၤမး ယကနၣ်ပှၤ, လဲၤတၢ်, ဒီးလၢအပူၤကွံာ်တယံာ်တမီၢ် ဆၢမံၤဆၢတီ ဖဲလၢပှၤတကဲာ်ဒ်တၢ်ထုကဖၣ်အဂ့ၢ်မိၢ်ပှၢ်, န့ၣ်, တၢ်န့ၣ်ဘၣ်, ကၠီမ့ၢ်, တၢ်တိၢ် ဖဲထံကျိဖဲယဲၢ်ထံလုၢ်ဘၣ်ခီဘၣ် ကးကျၢၤတူၢ်လိာ်ကျိ, ဖဲတူၢ်လိာ်ကျိဖဲကးကျၢၤဖဲနီၤ, တၢ်တဲဒီးတၢ်တဲဒီးဖံဒီးမ့ၢ်နဟးပတဲတဟါ, ဖိလံၤဃုဃုဂီၢ်နၤဒီး, တၢ်တဲတၢ်က့ၤဂီၢ်တၢ်က့ၤကျဲတဘၣ်တပူၤလၢၤဘၣ်ယဲၢ်တဲ, န့ၢ်ဂီၢ်တၢ်ကျဲဧါ, တၢ်န့ၢ်နၤကျဲအဆိၣ်အီၤတၢ်မုၢ်တၢ်နီၢ်လီၤဒီးတဲ ဒီးတၢ်တမ့ၢ်တၢ်မုၢ်တၢ်နီၢ်ဝဲန့ၣ်, တၢ်န့ၢ်အကျဲတၢ်က့ၤတခါခံခါဖဲသးမဲာ်ညါန့ၣ်ဒီး လီၤမၢ်ဝဲ, ထံကျိဘၣ်လံၤထံဒီ ဒူၣ်န့ၣ်, တၢ်လီၤမၢ်လိာ်လီၤဒ်န့ၣ်, တၢ်တယာ်ကီ, ဒီးပှၤတဲလၢပှၤဒ်န့ၣ် ပှၤမ့ၢ်ထံၣ်ဒ်န့ၣ်, အကတိၤဒီးပှၤန့ၣ် တဲပှၤဖီၣ်ဃာ်မး, နဖီၣ်ဃာ်ပတဲဒိးလၢ တၢ်မၤကဒါမဲာ်ကျါန့ၣ် မ့ၢ်အိၣ်ဘၣ်ဖဲလၢအလိၤန့ၣ်ဟးထီၣ်ဝဲ, မ့မ့ၢ်လၢပှၤသ့ၣ်ညါဒီး ပှၤဖးန့ၢ်အီၤဒ်ပှၤတမှံၤလီၤ အဝဲကၠီမ့ၢ်အီၤဒ်, ပှၤမ့ၢ်အိၣ်ဖဲအဟဲထီၣ်ပှၤဖဲလဲၣ်, ဟဲထီၣ်ပှၤဖဲနီၤ, အန့ၣ်သရၣ်, အဝဲဒီကွၢ်ဒံးဝဲဒ်လၢအလုၢ်ကျိာ်မး, အိၣ်လၢပှၤဂုၤပှၤဂၤလၢအဘၣ်ကုၢ်ဘၣ်ဝံၤကျါဒီးဟဲ, တဲသးကမၤကွၢ်မဲာ်ပှၤအဲၣ်ဘၣ်, တဲန့ၣ်ဒ်သုမၤဒ်သုကျိာ် တၢ်ယဲၢ်န့ၣ်ဒ်ယကျိာ်တၢ်တမၤန့ၣ်တၢ်မၤလီၤ, တဲအထဲတၢ်လီၤဖဲဘျီန့ၣ် ပှၤဟဲခိးတဂၤ ပှၤဟဲကၠိပိာ်လီၤခံဘျီ က့ၤဆူထံလၢာ်ဘီခံ တယၤ တဘၣ်, အဃုလၢအဃုအီၤကတံၢ်တၢ်ခံနွံ, ဘျီဟးမ့ၢ်, ဖိလံၤဟးကဘျီဘျီ ဟးဂၤဘျီဘျီ, ထံအဝဲလၢ, ဖိသၣ်ဒ့ၣ်ဒ့ၣ်ပိာ်, လီၢ်မတၤန့ၣ်တၢ်လီၢ်ဝဲလၢ, အတၢ်ဖဲလီၤမး ဖဲကနၢခိၣ်ဖဲလီၤ, ဖဲလီၤန့ၣ် ဘူးလီၤဒီး, အိၣ်ဒ်ကအိၣ်လီၤမး အဝဲ, ကွံာ်လီၤလီၤမး တၢ်ပာ်လၢယၤယၤနဃုအီၤတဘၣ်, တဲဖိဒိၣ်ကၢ်လံၤလံၤပှၤန့ၣ် ဟဲတဲဝဲတနီၤနီၤန့ၣ်, တဲဝဲပှၤလီၤမၢ်ဒ်န့ၣ် တၢ်တံာ်တာ်တလါအဘျဲၣ်, တနီၤဒီနံၣ်အိၣ်တနီၤ, တနီၤလီၤမၢ်ဂီၢ်တၢ်န့ၣ် အကိၢ်ဂီၢ်တလါ အကစၢ်က့ၤဒၣ်ဝဲ, မ့မ့ၢ်လၢအဝဲတနံၣ်န့ၣ် တၢ်ဖိသၣ်ဝဲလၢတကဲဝဲတဂၤလီၤမၢ်န့ၣ် တနွံလီၤ, တနွံန့ၣ်ကစၢ်က့ၤဖျိးလီၤ, လၢပနၢ်ဟူဒီးလၢအအံၤ, ကၠီလၢဟဲလၢအအံၤ, သုးခိၣ်အါစဲအယပၢ်န့ၣ်, တၢ်လၢတၢ်အိၣ်ဒ်လၢတၢ်ရိရိပူၤအခါ, တထးခီတကပၤ, ပတဘိလီၤမၢ်န့ၣ် တဲတံာ်တာ်တလါအကယၤက့ၤလီၤ, ဒီးပမ့ၢ်ကွၢ်ဒီးလၢသုးခိၣ်အဲၣ်ထူ, အတၢ်တဂၤန့ၣ်တၢ်လၢဒၢးဃီခိၣ်ကပၤန့ၣ် ပထံၣ်မီၢ်တၢ်, မ့ၢ်ထံၣ်ဝဲဃ့ မ့ၢ်ထံၣ်ဝဲဃ့လီၤခံဘျီ ပှၤတထံၣ်ဝဲ, ဒ်သိးလၢပှၤတဲယၤဝဲလၢသရ့ၣ်နွံဂၤန့ၣ်က့ၤလီၤမၢ်, ပနံၣ်သၢနံၣ်န့ၣ် ဟဲဖျိးလီၤဖျိး, ဖျီၣ်ဘျီထါလီၤမၤဝဲ, အသၢနံၣ်အတၢ်တအိၣ်ဘၣ်ဝဲပသ့ၣ်ညါဘၣ်ကိးစ့ကျၢၤပၤန့ၣ်, မ့ၢ်ဧါ, တကဲဘၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်, ဟဲက့ၤဖျီၣ်ဘျီနီၤ, ဟဲက့ၤ, ဟးဝဲတၢ်မနုၤဘၣ်, ဟဲက့ၤန့ၣ် ဟဲက့ၤအိၣ်ဝဲတၢ်စံၣ်တၢ်ကလံ, တနံၣ်ဘျီလီ မၤတဘျီ လီၤ. န့ၣ် ကစၢၢ်ခိၣ်လိၤကျါယဲန့ၣ် အဝဲမၤလၢတၢ်လီၤတိၢ်လီၤဆီ တၢ်လီၤဆီလီၤလးယဲန့ၣ် အိၣ်ဒံးနီၤ, အိၣ်ဒံးဖး, အိၣ်ဒံးယဲ မၤတဲလၢပဆိၣ်လၢတၢ်မၤသးဒ်န့ၣ်, အိၣ်ဒၣ်လၢကၠိလၢမဲာ်ညါလီၤ. လၢခဲခဲန့ၣ်, ထံဖျီၣ်ဒံးတဘျီဘျီယဲန့ၣ် အလီၤကဲတၢ်ကလီၤကမၢကမၣ်လၢပဂီၢ်ခါယဲနီၤ. လၢညါဟီန့ၣ် ပနၢ်ဟူဘၣ်လၢပနၢ်လီၤ, ဒၣ်ခဲဘျီန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်ကလၢပမဲာ်, အိၣ်လၢပကစၢ်ဟုလၢ်လီၤ, တၢ်န့ၣ်, ဒီးပမၤတဘၣ်တၢ်ခဲလၢာ် ကဘၣ်လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်လၢ, ဘၣ်ဘၣ်ခဲကလၢာ်, တၢ်န့ၣ်နီၢ်နီၢ်န့ၣ် တၢ်န့ၣ်ဖဲန့ၣ်မ့ၢ်ကွၢ်လၢလံာ်စီဆှံပူၤန့ၣ် တၢ်ကွဲးတၢ်လၢယွၤအတၢ်ဘၣ်တ့န့ၣ် တၢ်တၢန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်လၢတၢ်ကလုၢ်, ခံဘျီတဘျီန့ၣ် နၤပှၤန့ၣ်တ့ဒီးလၢသုဖီၣ်ထံထီၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်, အတၢ်တကလုၢ်, တၢ်ကလုၢ်ခီန့ၣ် ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤတခီဘီမုၢ်ဖိဒီးဘၣ်ကိး တၢ်တကထၢဖံး, ဒ်န့ၣ်လီၤ. အကဲဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်သူၣ်ဂ့ၤသးဝါလီၤ, ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့န့ၣ်လၢခံက့ၤန့ၣ် ဒ်ဟီၣ်ခိၣ်ချၢ, တၢ်တီတၢ်လိၤဆံးလီၤစှၤလီၤဒီး, တၢ်အၢတၢ်သီအါထီၣ်အသိးနာ်က့န့ၣ် အဝဲက့ၤနာ်က့န့ၣ် ပှၤမၤသံဆိၣ်မၤသံကၠီလီၤသးဒီး ပကတဲတ့ၢ်မးလၢ အဝံအကလၤန့ၣ် ကျီလီၤဂၤသးန့ၣ် ထံၣ်လီၤဂၤသးအံၤ, ဒီးကဲထီၣ်က့ၤလၢ ပဝဲဒၣ်ကၠိယီၤစနံးအိၣ်ထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်ဒီး အဝဲအိၣ်ဒၣ်ဂ့ၤတနီၤအၢတနီၤ ဝဲ မ့ၢ်ပာ် လီၤဝဲ ဖံန့ၣ် အလီၤမၢ်ဂ့ၤဒီး ယတဲလၢဂီၢ်ကိးမး, ယဆိကမိၣ်သးကဘၣ်မ့ၢ်အဆွေမျိုးဧါ, မ့မ့ၢ်နဆွေမျိုးတဂၤဂၤလီၤ, ဟဲကၢ်ယၤမၤမၤလီၤ, ဟဲကၢ်ယၤတဲ, ဖံန့ၣ်ဟဲက့ၤလံဧါ. ယတဲဟဲက့ၤဒံးဘၣ်, ယတနၢ်ဟူလီၤတလီၤဆီဒံးဘၣ်, ယမ့ၢ်နၢ်ဟူလီၤတလီၤဆီဘၣ် ယကတဲဘၣ်ဖံ. ဘၣ်ဒီးဘၣ်ဆဲးဘၣ်တီၢ်လီၤတနံၤညါ ယလဲၤယကီၢ်လၢ လဲၤယၤလၢ ပဝီတဖျၢၣ်မးဒီး ယတၢ်အီၣ်ဘၣ်ဖိးဟဲက့ၤအိၣ်ပိာ်ထူဘၣ်ဝဲလၢ ယဆိကမိၣ်ပှၤ ဖဲပှၤဆါတၢ်စၢၤဝဲစဲးမ့ၢ်ယသးပှ့ၤ ဒီးအီၤနတၢ်ဆံးထံဖိမး ဘၣ်နီတမံၤဘၣ်, လၢတၢ်အိၣ်ဆူၣ်ချ့ ယဟဲတုၤတဘျီ, ယဟဲတုၤဒီးတၢ်လၢဟါ ယဟဲတုၤမးမးလီၤ. အဆွေမျိုးအနုလဲၤဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဖီလီၤ. အအံၤ တိၢ်က့ၤဖီမိၢ်န့ၣ်သ့ၣ်ညါ, တိၢ်က့ၤ ဖီမိၢ် တိၢ်က့ၤဖီပၢ်ဒၣ်ဝဲဒၣ် ဒီတခွါဒီပူၤဝဲအံၤ, ခဲက့ၤဖီပၢ် ဒီတခွါဒီပူၤဝဲ, ဒီးဘူၣ်လီၤတၢ်ဒီး ထံကီၢ်ဖီမိၢ်မတၤကျါန့ၣ်, လၢဒီကူဒီဒိၣ်ကမီၤ ထူက့ၤ ပှၤဒဲးပှၤယီၤ အပာ်ကိးဒီဘ့ၣ်အံၤ, ကမ့ၢ်ယါန့ၣ်တနီၤ, ဒီးမ့ၢ်ကွၢ်ဒၣ် တၢ်ကျါန့ၣ် အိၣ်တ့ၢ်ဃာ်လၢလံာ်စီဆှံပူၤ လၢပျၢၤပျၢၤလၢပတၢၢ်လံနီၤ, ကဲလီၤသးလၢပတ့ၢ် ကလီၤ, ပကမံမီၢ်တၢ်အၢသီသီတိၢ်တၢ်နီတမံၤန့ၣ် ဖဲန့ၣ်တၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ် နမၤတံာ်တာ်ဖဲန့ၣ်, ဒီးပဖဲအီၤတနံၣ် ပကျီအီၤတံၢ်တနံၣ် တၢ်ဖံးန့ၣ်, နာ်က့အတၢ်တံာ်ဝဲန့ၣ် ဃၢဒိၣ်လီၤဖဲ အဝဲၢ်လၢ ကီၢ်ဖုယၤန့ၣ်တအိၣ်လၢၤ, နၤယဲတၢ်မူတဟးထီၣ်တဝီဒံးဘၣ်, ဘၣ်ဆၣ်ဖဲအဝဲၢ်န့ၣ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်တဲန့ၣ် မၤသးလီၤဆီမ့ၢ်ဖးဒိၣ် မၤသးသီမ့ၢ်တၢ်တခါခါဒ်လီၤဂာ် အိၣ်ဒၣ်မိၢ်အဂၤတၢ်ကပ့ၢ်ဃီလၢအလဲၤတဲာ်ထံၣ်ဃီလၢအတၢ်သးသမူဟးထီၣ်မ့ၢ်, မၤဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ် အဝဲမၤသး ယီၤထီၣ်တက့ၢ်, လၢညါန့ၣ်တဟးဒ်န့ၣ်မး, ဖဲန့ၣ်ဘျီမၤဝဲဟး, အဝဲၢ်န့ၣ်လၢ တသံဒံးကဟးဒ်န့ၣ်လၢ ဝံၤဒီးဃ့ၢ်ဝံၤဒီးကု, ဖိလၢညါအနာ်က့ဟးဟဲက့ၤဘျီ လၢဖျိဒ်လၢက့ၤဒ်မၤတိဒီးတၢ်နါ ရိမူအသၢက့ၤအီၤ, အန့ၣ်လၢကလဲၤလဲၤဝဲ လဲၤတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဝဲမၤလီၤယၤမး, ဟီၣ် ခိၣ်ချၢ ဟီၣ်ခိၣ်ချၢ တၢ်မၤကွၢ်, ဘၣ်တဲတၢ်မၤကွၢ်ကွၢ်, တၢ်မၤကွၢ် ယွၤအပှၤဟံၣ်ဖိဃီဖိလၢဒီးတၢ်နၢ်တၢ်မၤကွၢ်လၢညါဆိကတၢၢ်, လၢတၢ်မံလီၤ မး, ပမ့ၢ်ကွၢ်လိၤလိၤန့ၣ် ဖုန့ၣ် လၢသူၣ်ဂ့ၤသးကျိၤဘၣ်န့ၣ် ဘၣ်မူဘၣ်ဒါခါအံၤလီၤနီၤ, လၢမဲာ်ညါကနီၤ. အဃိသတးန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတဂၤဒီး မ့ၢ်တဲန့ၣ် တၢ်နာ်ဂၢၢ်ကျၢၤလီၤ ကျၢၤမ့ၢ်ထံဖိသတးန့ၣ် တၢ်မၤကွၢ်မးနီၤ, လၢတၢ်မၤကွၢ်အီၤဒီး ဝဲပတသ့ၣ်ညါဘၣ်မးနီၤ, ကမၤကွၢ်ဝဲဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်အီၤဒီး ပပလၢၢ်ဘၣ် တဲနၤစၢ်လၢ ဒီးစူၣ်ဒိဘျၢဝံၤသး ဖဲ 1982 န့ၣ်, ဘျီဃီပှၤဟ့ၣ်ဘူၣ်ဟ့ၣ်ဒါလိာ်ပှၤဖဲန့ၣ်, ဒီးမူဒါန့ၣ်ပခိးတုၤဖဲန့ၣ်ဒၣ် 2023 ဖဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ်, တဘျီဘျီဒီး ပှၤတဲလၢကတိၤတၢ်ထီကတၢၢ်အခိၣ်ခံတဘၣ်န့ၣ်ဒီး, ဖိဒံဖိသၣ်ဒီး ကမၤပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါဖဲန့ၣ်ဒီး, မ့ၢ်တဲက့ၤမၤဟ့ၣ်ပှၤတၢ်ဘှံးသးန့ၣ် အလီၤမိၢ်လၢတၢ်ဟ့ၣ်ကိၣ်ဖးဒီး, တသ့ဘၣ်သ့ဒီး ပတဲတၢ်ဟ့ၣ်ကိၣ်ဖး အဝဲသ့ၣ်မး အဝဲတနံၤညါဒ်ဝဲထံၣ်လိာ်သးဒီးဖုလီၤတံၢ်လီၤဆဲးနီၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်, ပှၤလၢဖုန့ၣ် တၢ်အိၣ်သးနီၤ, အဝဲ ဖံလီၤမၢ်အံၤန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢ နာ်ဂၢၢ်ကျၢၤလီၤမး, တၢ်နာ်ဂၢၢ်ကျၢၤလီၤအဃိန့ၣ်, ဖျါလၢသ့ၣ်ပှၤသူၣ်ခုသးညီလီၤနာ်က့န့ၣ် တၢ်တူၢ်ဘၣ်ဒ်လဲၣ်လဲၣ်ဒီး ပပဲာ်ထံနီၤဖးဘၣ်လီၤမးနီၤ. ပှၤကညီဒီးတၢ်တူၢ်ဘၣ်အိၣ်ကိးဂၤဒဲးလီၤ, အဃိသတးန့ၣ် ပမ့ၢ် လၢပဂီၢ်န့ၣ် ကဲတၢ်မၤလိ ဖးဒိၣ်တခါ လၢလီၤကွၢ်လိနီၤ, ဒီးပတဆၢမုၢ်လၢ်ကီးလၢ တၢ်ကမၤဂီၤသးဒံးဘၣ်မးနီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ပဖုန့ၣ်မ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢတူၢ်ခီၣ်ပာ်သးဂ့ၤလီၤ, ဖးဂ့ၤညါ လၢဖိလံၤအဂီၢ်န့ၣ်, ကဲလၢၤဘၣ်နီၤ အိၣ်တ့ၢ်ခဲခဲ အိၣ်ဒီးဖိနီၤ, အိၣ်ဒီးဖိလၢ အနံၣ် ဒီပုၢ်ဒီ ဝဲၢ် ဖဲမုၢ်ကၢၢ်န့ၣ် ယလဲၤကိးဝဲဒၣ် ညါလၢဖံလၢအလီၤမၢ်ဝံၤတဂၤန့ၣ် အဝၤလံနီၤ, အဝၤဝံၤလံဒီး ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်လၢမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါကျါန့ၣ် နကနၣ်က့ၤလၢ အဝၤတဲတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတဂၤန့ၣ်နီၤ. နကနၣ်န့ၣ် ဖံန့ၣ်မ့ၢ်ပှၤလၢ ဖုတဂၤန့ၣ်မ့ၢ်ပှၤလၢ တၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးဒီး တၢ်ခီသူၣ်ပာ်သးန့ၣ် ကျၢၤမုၢ်ဆ့လီၤမးနီၤ. အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် နကနၣ်က့ၤဖဲန့ၣ်တဆီတဆီန့ၣ် အဝဲတဲဝဲန့ၣ် အိၣ်ဒီး တၢ်နာ်ဂၢၢ်ကျၢၤလီၤမးနီၤ. တၢ်နာ်ဂၢၢ်ကျၢၤလီၤအဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် တမ့ၢ် တၢ် ဒီးကကဲထီၣ်သးဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ် တၢ်ကီတၢ်ခဲဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ်န့ၣ်လီၤ တအိၣ်အါအါဘၣ်အဃိသတးန့ၣ် ယကတဲန့ၢ်က့ၤယဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်ဒ်အံၤလီၤ. ယ update န့ၢ်အီၤ တဟါညါ တနံၤညါအံၤလၢညါတဂၤ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤနီၤ, ဒီးပှၤလၢ ယဒီးယသ့ၣ်ညါယဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဟဲ comment တဂၤ ဒ်အံၤန့ၣ် အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် နသုကွၢ်ဝဲနီၤ, သုကွၢ်ဝဲတၢ်အိၣ်သးဝံၤဘျီဒီး အဝဲ ဒ်လဲၣ်လီၤန့ၣ် ယကမၤကတၢၢ်တၢ်မူဖဲလီၤနီၤ. ခဲအံၤတၢ်ဂ့ၢ်ကိးသီတဒူၣ်နီၤ, တၢ်ဂ့ၢ်ကိးသီဝီၣ်ဝီၣ်တဒူၣ်နီၤ, အဃိသတးန့ၣ် အဝဲ ကျိတပာ်ဘၣ် နန့ၣ် ဒ်လဲၣ်လီၤဒီး တၢ်ဂီၤမူန့ၣ် ယကမၤကတၢၢ်ဖဲလီၤနီၤ. OK, တၢ်ဘျုး နၤလၢဂ့ၤအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, နၤလၢဂ့ၤအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ ကိးဒံကိးနီၢ်ဂၤဒဲးနီၤ. ပထံၣ်လိာ်သးလၢတၢ်ကမီၤသီတယုၢ် လၢယဟးဒီးခဲကိခါနီၤ. OK, တၢ်ဘျုး.